Otjisuwahenge katjingarera tja za po, tjandje oruveze poskole ya Rumana, oho vekwa momuzu wa mba atakana po uriri omuini tjandje pata nombuku ya Mutjimbo Tjisemba ndjehero tjiri ovazu, amaku munika uriri nawa kokatati ketu, kerindi kukurinyarora ozondjou. Eyuva kotjiveke Oritjaine oruveze opu ya mitiri Tjisu Tjiyombo, ngu ri otjiuru tjoskole, kuna wina ngu ri omukuparumendu. Ya kari ozoiri ozombwa zongurova, va haama mave nwanwa ouṋa wovandu ovanene, pokati kotuveze amave roro okanyama kopomakara, tjinga mave zemburuka omayuva wawo woumutanda tja ve hiti posekondere ya Mureti. Mba haama pamwe notjiuru tjoskole, mape munika Casemiro Tutjavi, ngwe rihonga poskole yongwari yoviungura vyokomake, ocluster ndji tjike, ngwa ri umwe wovahongwa ovatenga okupaturura oskole ya Mbalanzeze ndja itjukwa kutja oskole yovazandu porwe. Wa purirwe ndji tjike omitiri poskole ya Tutati, ape ngwa hita ozoskole ozengi omundu nḓu hi na kuyenena okuvara. Wina ome ri mokati kawo ingwi wonganda ya Kakuva Kandambero Tjihove tja Mburutwe Tjiserandu tja Mukwandongo, owe ikoha kako. Mate munika Bow Wow, mbe nondengu nderura omunandjiviro womuhunga worutjeno, na wina the Prince Veno Jamwa Hadley, ngwe rihonga ko University ya Namibia. Ozoiri nambano ka re kangarera kakurupwa, omambo youkura ya utu okurira omengi, otjivava mae tji pa omuriro, tjivava mae tji pa owanga. Otjeri ekende nda vere kongoro ya toromba nao. Kai pitire nangarire ominute omurongo, mitiri Tjikurungise tjandje u ri mokati kawo. Omundu mo tu kutja okwe ya nda mona ku ma zire ngo nao wa vete mu etano, ingo makwendata, kaombere wa pambere otjiuru tjoskole kotjituwe tjomamuho omuano wokunanga. Omutengwa Tjiyombo mokamanga wa sekama, nu mbi ya mu ripura ove mbi okutja ngahino mitiri Tjikurungise u na vemwe ovahongwa mba kambura notjikariha, nangwari mona wa Katjiperi. Inga ya kari omambo warwe, ozombaze kombanda omakara omapyu. Pe ya pa enenisiwa imba mitiri Tjikurungise pe tjiukirwa tja roromo kutja ke na vyarwe mbi hungira pendje nomahungi wovasuko porwe. Eye wa pura otjiuru tjoskole kutja hapo, mutengwa Tjiyombo, omukazona ingwi wambo mbu mu haṋika poo ngunda mu ri kumwe? Epuriro ndo korutji rutenga Tjiyombo wa meṱameṱa uriri, ne mu ziri noupore: Kako, ngunda matu kotjo pamwe, mundu wa hongaze. Nga tezisa ko mitiri Tjikurungise wa Rumana wa tja, so, aye, ami mba nangarasi mwa haṋika orondu mbi zuvazuva nao mozondera nḓe tanga omambo kutja kombanda otjiruwo tje tjomai pe munika retse ngu wonganda yomuhuka. Mara okatje wa zu umwami, mbe ku nangisire ko uriri. Nonyungu ka tji i suma nai nangarire kutja omuriro u ri kombanda. Nambano wa utu okurukutura omutengwa Tjiyombo, nge he ri komutima we, nga yarura ku Tjikurungise mae tja, aye, na ove u novikora ka tovingi to. Pongo twe ndjiwo pu va ri va zu po, nambano va kotoka po vakwao. Avihe ku Tjiyombo nambano vya kuhuka vi na kuhita, tjimwe matji mu ri komuinyo. Ya kari orata navi, nu muhuka matu i koviungura, okambumba akehe ka haṋika, auhe ma kapaha okutwa ovikoro kuhwa monyungu. Pa tji nu kape tjire, tjikwao ndino Oritjatano orongo ya nambura ovizire kozondjuwo nambano mavi munika. Wa penduka rukuru otjiuru tjoskole nomboṱu outuku omundu mwa haka kutja kai yere kaparukaze. Tji mo tara ngamba mau mu zunga mbwae. Oskole ndino wa pitisa rukuru po 10, nu tjimuna komayuva ovahongwa okukavatera ovanene vawo oviungura kaṱiṱi pozonganda. Mutengwa Tjiyombo ouyenda wa pwa, pu noserekaze wa teya, kai virikizire koserekaze nu ke i tjivisire kutja ma i pi. Wa nana otjiumbe tje popakoto pe horeka nu kape na ngwe mu munu, mbe rihungirire wa tandwa nangwari: ngu mbe ke mu vaza puna Ndjo Aviki wandje, ngu mbi mu pa omayovi omengi komueze. Kai tonene ohambo umwe tjandje Tjikuririmba tjomutengwa Tjiyombo tji ri mondjira matji vara ovirongo kotjimwe tjimwe, atji nondando imwe yokuvaza konditi yozondundu ngaravi yozongombe. Oruworo nohambo ra Kamuyengo nu pa ha oroto mukona Katuyare otjinguma tjangombo akarema, poya pomatumbiro wozongombe, onyeya Katuhero ya Kamuyengo na wa kondo pona kapita. We ya mu imbo Kazerandu kozongaro zonduru, mbwa za kohiva ya Kapembe mondoro yomurindombora. Imbo wa hakaene kuna Kare Karidengwa ze pokangombo, na rire pa suva kaṱiṱi okuserekarera, okunwa nokurya okanyama puna epanga re enene okuza rukuru tji va ri moskole, na wina okutokisira peyuva, kutja tji ma kavaza potjihuwa tjandje ma kavaza motjiṋa. Nambano ya karira ongurova onene, wa sekama wa virikiza omukwao nokuhina kumuraera tja tana mongurova ya ndjino. 10 wongurova ka uta onene tjandje wa vaza rukuru mo ya Kazukuya na rire koungondo, oruveze pondjuwo ya Ndjo Aviki otjisuwa mbambi. Ondjerera aihe yomarambe wa Tjikuririmba kai na parwe pu ya hungama, pendje na momuvero wondjuwo. Ya isiwa mai tutuma, indja randa novimariva vyoretseho, na heruka notjiumbe tje meke atja manuka rukuru kokuumba. A utu okukongora omuvero nomasa, nombosiro yeraka epore ndji mai zu moukoto ya pura kutja, ove omundu wapi ngu u kongora nao? Ngu maye tupuka mouruvi wa Tjisu tjoskole mutengwa Tjiyombo onga ngu maye tja, arikana, pu me vanga opomba, avihe vya enenisiwa. Ongwaye tji ma sokundjipura nao kutja owami wapi? Okutja ma tja ombosiro yohauto ke na kuizemburuka poo? We ndji hongo okumana uriri kutja mondjuwo ndji u ri pu nomundu. Nu ke na kupitisa otjiuru omundu ngo, tjandje mba twa mu hanga. Ndjo Aviki kombete wa sekama, a kisa erambe, na paturura omuvero na yaruka kombete e ri mombanda yokurara. Mitiri Tjiyombo nga kurama mene mene yomuvero ama undju ngu ma pitisa otjiuru ma twa mu hanga. Wa kurama orure na munu kutja kape na omundu ngu ma piti mo. Wa hiti mondjuwo mokwara, nu wa tara mondjuwo Aviki ngu ri erike mombete, na utu okupaha ondjuwo aihe, okuhita mozohangasa, okutara kehi yombete, nani ngahino ma vaza mo omundu. Mokupaha ondjuwo aihe nao, wa munu ozohorokweva ozonde nḓa paekwa momera yondjuwo. Mouruvi we amu ya omambo ngu maye tja ve korwa tjiri kutja pe me potuingi ve horeka kehi yozohorokweva. Wa sekama na kayera ozohorokweva nḓo azehe, na ha vaza mo otjiṋa kaparukaze. Ndjo Aviki ngwa temisiwa i yovitjitwa vya mitiri wa utu okupura mitiri kutja hapo mitiri Tjiyombo wa hapa vi, u nouzeu waye nu mo paha otjikeṋa? Mitiri nambano ke na okunyamukura, ma rukutura uriri uno mundu ngu ma kaenda mokati komutenya. Ekundu ra hiti mu ye. Nambano mondjuwo ma piti a piti nokukotoka, nḓa takavisa pokati kondjuwo nohauto ya rire ozondambo omundu nḓu mo hanga kutja ngahino ozo ovandu wotjivarero kaaṋi mba tuvera mave herwa vi momitwaro omingi. We ripura okumana mitiri Tjiyombo, ma zemburuka nawa kutja kape na rimwe retuwo romahongero nda isiwa kamwaha, mara mokuhina omuano warwe kutjita wa virikiza ku Ndjo Aviki nokutja rimwe retuwo koskole ka paterwe, mu mu na oviṋa ovinahepero vyohoromende, eengwi orumaro Katwima tji ye tji pate, nambano ma kongorere omapuriro nduno. Otjikwao tjinenenene tji tja tji ri omutengwa Tjiyombo momuinyo. Ripura novanatje va nambano ovakazona mbe hora ovendjise, nu ripura notjiumbe tji tja ri atja rumbirwa kokuumba. Hapo andaku wa pitisa otjiuru Ndjo Aviki, oviṋa atje vi kasana pi? Andaku vya kasana ngo, na ove mitiri Tjiyombo kuza mbo tje tjita vi? Okahungi nga wa ṱuninwa i ami Mentoz Tjarapi, Tjisuwahenge atji pata.